Та урод улонэз, пеймыт дуннеез сутыса быдтӥсь тыл. Тон гырлы, вань калыкъёсыз, вань удмуртъёсыз иземысь сайкатӥсь гырлы. Тон шунды, выль улонэз, выль дуннеез лэсьтӥсь, шунтӥсь шунды. Гердлэн ӟырдыт кылбуръёсыз чузъясько сцена вылысь. Озьы театр амалэн усьтӥськиз «Гердлэн дуннеосыз», «Гурт, кар, кыл, революция» нимо 20-тӥез Герд лыдӟонъёс. Таяз ужрадын саклык висъямын вал Гердлэн удмуртлыкмес утёнлы, удмурт кылэ выль кылъёсты пыртон сярысь гожъямъёсызлы. Соин но ужрад нырысьсэ быдэсак ортчиз удмурт кылын. Удмурт кылэз таӵе бадӟым форумъёсын кутон сярысь малпаське вал ачиз Герд. Малпаське вал ачиз Герд, и соин ик солэн малпанъёсыз, шонергес вераса, со трос эскеремын, солэн малпанъёсыз улонэ ваньмыз пыремын ӧвӧл, и вот тани пичиен-пичиен со пыре улонэ, шуом, удмурт кыллэсь функциоссэ ӧжыт бадӟымгес но тросгес карыны. Та ужпум быдэстонтэм ӧвӧл, огкылэ вуиз конференцие люкаськем делегатъёс. Но со понна котькудӥз удмурт адями ас валанзэ будэтыны кулэ. Та пумысен яркыт примеръёс луо Кузебай Герд нимо йӧскалык премиен пусъем адямиос. Удмурт Кенешлэн исполкомез юрматӥз та премиез 1992-тӥ арын. Со арлы быдэ сётъяське. Туэ пусъемъёс пӧлын Пичи Пурга черкогуртысь удмурт дэремъёсты выльдӥсь модельер Татьяна Москвина но Удмурт Кенеш огазеяськонлэн Пичи Пурга ёзэныз кивалтӥсь Василий Москвин. Москвинъёслэсь семьязэс быдэс дунне тодэ. Асьме дорын гинэ ӧвӧл, кунгож сьӧрысь тросэз кышномуртъёс синмаськизы Татьяна Никитичналэн удмурт дэремъёсызлы. Озьы ик премиен пусъемын Можга карысь «Марӟан» ансамбльлэн кивалтӥсез, крезьгурчи Вячеслав Кудрявцев. Оӵе мылкыды вань, удмурт кыл медаз вуны, мед вӧлмоз, пиналъёс мед дышетозы со удмурт кылэз, удмурт кырӟан мед луоз, удмурт кырӟан пыр вот удмурт кылэз мон вӧлмытыны малпасько. Кыкетӥзэ премиен пусйиське кунгож сьӧрысь тодосчи, нырысетӥез вал Петр Домокош, туэ та дано ним сётэмын эстон тодосчилы, кылысь кылэ берыктӥсьлы но гожъясьлы Арво Валтонлы. Арво Валтон со быдэс дуннеын туж тодмо гожъяськись, мерлыко ужась, и берло аръёсы со удмуртъёс понна туж трос лэсьтӥз. Удмуртъёс сярысь котьку но бурдъяськыса вераське, удмурт калыклэн вуоноез сярысь малпаське, сюлмаське. Вуоно арын Герд лыдӟонъёс элькун конференци ортчоз Вавож ёросын. Кайта со сӥземын луоз Гердлэн вордӥськемез дырысен 120 ар тырмонлы но радъямын луоз солэн вордӥськем палъёсаз. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.